Ini katong pung ruang kelas ajaib. Maso ruangan ini, laeng tau laeng pung aib. Semester satu masih polos, semester dua tukang bolos. Ini katong pung masa-masa remaja, baku baterek deng pacaran manja, buka laci pas seng ada guru, robe kartas di buku yang masih baru, baku lempar kiri kanang, cakadidi seng bisa tenang, satu mo tarek rambu, satu ada dudu barayu, satu ada taku balom biking tugas, satu ada pikirang SPP balom lunas, satu ada jaga sikap karna ketua klas, satu ada catat nama-nama yang baribut, intel dari wali klas, yang laeng ada pikir bolos sabantar lewat mana. Sabantar kalo guru datang mo taru garam brapa banya, kas tidor guru supaya bisa barmaeng sanapas. Yang laeng ada pikir, pulang skola mo pi di terminal, mo badiri pamuci par nona-nona skola sabala. Yang satu ada pikir kepeng tusu biliar, yang satu pikir ada menghayal dapa uang 1 miliar. Dan ada ratusan rencana dalam satu hari yang katong pikir stenga mati. Mar di dalam ruang kelas ajaib ini jua ada ribuan mimpi. Ada yang datang dari Seram, Buru, Maluku Tenggara, dari Saparua, Nusa Laut, Haruku, dari seluruh penjuru Maluku. Dong adalah harapan dari tiap mata rumah yang kaluar deng aer sombayang, bawa tiang dalam ruang, bawa marga dalam jiwa deng raga, bawa mama pung aer mata yang masih sambunyi di sapu tangang, bawa papa pung kehormatan yang tapancar dari mata, bawa gumulan satu negeri yang percaya satu waktu katong akan pulang biking bangga deng biking maju. Labe dari itu, ada yang datang deng luka, lima ade kaka, cuma dua yang bisa skola di kota, tiga karja par topang makang deng kontrakan. Ada yang datang sandiri, tinggal deng orang, mama papa su seng ada, cuma kenangan di seragam. Setiap saat musti balajar keras, esok lusa musti balas jasa. Ada yang datang dari keluarga yang kaco, mama papa cere, masalah biking jahat tamba gaco, binci skola, binci balajar, cuma suka par bacico. Ada yang datang dari keluarga kaya, maso skola cuma par bapamer gaya, tas baru, spatu baru, oto baru, pacar baru. Kalo karja PR ada orang suru-suru, kalo nilai tarbae bisa roba pake U. Ada yang datang dari keluarga politikus, orang tatua yang jadi donatur, mo maso klas ka seng, seng ada yang bisa atur. Ada yang maso skola cuma par baku pukul deng dapa pukul, tagal lupa orang tatua pung harapan yang dong ada pikol di bahu. Dan samua kedatangan-kedatangan ajaib itu akan disusul deng peristiwa-peristiwa ajaib di masa depan. Yang dolo diam di kelas skarang jadi orang. Yang dolo sadiki top di kelas skarang jadi garong. Yang dolo ana kaya skarang jatuh susah. Yang dolo ana miskin skarang jadi kaya. Yang dolo muka itam skarang jadi putih. Yang dolo muka tarbae skarang paleng cantik. Yang dolo rambu karibo skarang lurus. Yang dolo muka jerawat skarang mulus. Yang dolo padede skarang tamba bijak. Yang dolo muka pamalas skarang jadi pejabat. Yang dolo dapa sumpa dari guru skarang angka sumpa jadi guru. Yang dolo paleng bae di kelas tiba-tiba ilang dari dunia. Yang dolo pacaran-pacaran di perpustakaan skarang so ana tiga. Yang dolo bintang di lapangan skola skarang bintang di lapang dada. Yang dolo bintang dalam olimpiade skarang bintang di karaoke. Yang dolo purnama di dalam mata skarang gerhana di dalam kota. Samua hal yang terjadi dolo deng skarang itu awal dari satu pintu yang slalu biking katong baku taru par maso. Balari dari pagar tagal su langgar waktu. Maso taku-taku, baca doa dalam hati tagal balom biking tugas yang su satu minggu. Katong adalah kartas di tenga buku baru yang katong robe, lalu lempar kamana-mana dan jatu di mana-mana. Musti takoro baru jadi orang hebat. Musti tarobe baru bisa jadi orang kuat.